Ya wa mi wi yan e. Agba bẹ wa mi anobọ nẹ wa gidigan. Agba bẹ wa anobọ nẹ wa gidigan o. Ija! Ija! Kọn, kọn, vbe kẹ. Okhuo na. Ivbe ẹni mi wẹ. Ivbe ẹni mi wẹ. I ma ma wẹ. Ẹ vbe wọn la wọn gbe, wa sun yi. Ije. Wa sun yi. I ma ma wẹ okhuo na. Wọn na vbe ẹfọ kẹla wa. I ma ma wẹ. Nọ wẹ. I ma ma wẹ okhuo na. Nọ wẹ okhuo na. I ma wẹ. Uwẹ wẹ. Ọna ma bọ owa. I sẹ do ya guẹ. Vbe a wẹ. I sẹ do ya gha guẹ na ma bọ owa. I sẹ owa okhuo na. Vbe owa okhuo na. I sẹ owa okhuo na e bu ẹ. I sẹ owa okhuo na e bu ẹ. I gu ẹ aro wẹ yan ye gbogbo na, de ti wa bọ mu ye otọ wo na we de tenant do aro. Eni a ya ki ta ya ke ma logu. Wa wo ya. No gua dọlọ wa wa we yo ti do dọlọ de. Ẹgbẹ. Ani. Wa ye. Eni ya khuẹ. Uti ya khuẹ. Ẹdẹ na, akwa ro nu wa. No accident, no be true. No accident, no toilet. They don't do the house rent, no toilet na. Money no, you, this one. Mẹ ma igho nu wẹ uzọla nọ gberra. Igho nu ye mẹ. Igho wa vbe nuẹ. Ẹdẹ ọtọ gha wẹ gbọ iba eva. Igho nu ye mẹ. Mẹ ma igho wa nu wẹ nẹ. Ah, yere me. Wa ye aje yere. Ma o te na gbọ iba eva. Ehe. You are sorry. Okay, toilet mẹ. Igho nu wẹ gbe dọlọ kẹkẹ pitu. Vbe ni ọja wẹ ni ọma. Ọma o wẹ, ọma. Dọ ma o rẹ, o mu ya uku. Dọ ma uwẹ ma wẹ mẹ, ọ rẹ do a de ban nia. Ena wi ya do a zan wa ghe, a do mu ẹje. Akua kua mi ko. Dọ ma wa wẹ, ẹ ma wa wẹ. Baba na nia. U rhie igho re 100 naira ni ya dọlọ yi. Ẹ wẹ rre ne owa ba, ghe mẹ na dọlọ yi nọ rọ. Wẹ dọlọ ye a. U fian wa, emwi wa ya wẹ ru lẹ. Ẹ mẹ ta na nu rhie igho mẹ ya dọlọ ye wọ wẹ mi wọ. Wọ na je. Ọmọ, Ẹdẹmọdé rhie unu. Ẹdẹmọdé rhie unu ẹ, ilẹ ti lẹ mi mu na. Uzọla na de vbe rhie unu ẹ. Gberra, uzọla na de nọ gberra. Ija! Uja, dẹdẹ nọ kin zanu de. Dẹdẹ nọ kin zanu de. Ẹdẹmọde. Ẹdẹmọde. Ẹdẹmọde, ẹgẹ gbe na, Ẹdẹmọde, Ẹdẹmọde ni mọto sa. Ọmọ na ri ẹmẹ wo da, u la tẹ ma, wẹ kpe hin mi ọba hin ẹdẹ ri. Babe, 100 naira kẹta. Yẹrẹ nia. Wa gbẹ oyin wa ya wẹ ru lẹ. Ija, Ishima. Wa ye, wa. Wa rhie eyi. Ya ye toilet. Ẹdẹ na, no aspect, no toilet. Why toilet ni go wa were na? Ishima, me wi ma wẹ vbe gbata nẹ nodẹ. I na wẹ de Wednesday rhie unu, ọni a khuẹ. Ẹdẹ vbe kẹsa khuẹ a. A do bọ ka ẹdẹ ma gbe. Nu ọbẹkun, a vbe fi ya khuẹ a. A vbe fi ya khuẹ a. De a gha khuẹ nọ, a khuẹ. Ke ya ye toilet. Wa ya gu citizens gbe, ya gu ye bode na papa ga. Quality na papa ga wa. Wa wa so wa digiẹn u ra unu yotọ. Une yo, wa ni no ri ye unu. Ai no ruwe, wa ze ga gbo bo me. Ya rhie unu a khuẹ. Da gha khuẹ na khuẹ vbe ye toilet. Na ji ma ni jọ ghe na kpa. Ji ma lahọ. Ya rhie unu a khuẹ. Ere mi o ta wa gbọn. Wa wa la wa ni ko le ti agbe ya go. Tena ti dan, wa view. La Jima ni joge na. Tale ẹni ne wa de ẹgbẹ ẹkọ ẹwe de gbe nene ye ma ta ma wẹ. Wọn lọ wọn gbe wa. Wọn mẹmẹ. Wọn lọ na ma ma na ye. Ọgbọ ọgbọ. Wọn lọ. Aya. Wọn de. Ayi! Ya. Wọn de. Ya ya ne. Sa gbọ sa gbedi. Wetin ya ne? Ẹdẹ na na. Sa rọ wa. No accident, no toilet. No, you go no boy. Igho wa, wa rhie mẹ nian. Ya rhie unu a khuẹ. Wa rhie mẹ nian. Ọsọtọ ni. Ẹ da mẹ gbo ẹghẹ. Ẹ da mẹ gbo ẹghẹ. Ah! Ẹ wo, iye kene a mu eyi. Iye kene. Iye kene ya mu eyi. Iye kene a mu eyi. Wa mu eyi wa. Aja! Iye kene a mu eyi. Ah! Oye! Ah! Vbe club ima na ni gbe dan na mu ẹ. Ha? Na na miẹn ghi mẹ. Ẹ Doris gu suan ni kpo. Ijima. Ogiẹmwi. Ya ya gbe Doris guan. Rhunmwuda, ọ ghe tuagbe nẹ. De emwi wa ni rhie ẹwaẹn ye ohun. Lahọ ni sẹ, lahọ. Ah, wa kha. Wẹ a ya gbe Doris guan. Ọnii ọsọn ni mẹ ne uwa vbọ. Ẹ o, te uwa ghi rẹn Doris? Ha? Ha? A ta imiẹn, a imiẹn. Wa miẹn mẹ ghi ma ọ e foundation members ọghe club na. Wa miẹn vbe ẹghẹ ne ima ya suse. Lẹgbologo, ya rinmwian ọvbokhan governor ne ọ do gha matron club ima na. Uwa miẹn ọnii ra? Doris, ovbi ọkhan Doris hin na. De ebo ne ọ lọya mu Chief Ogbẹ, a e Doris. Aye, ne ọ na do gha tie egbe mu, vbene a miẹn wẹẹ a ma he miẹn egbe ọmwa vbene irẹn ye vbe agbọn na. Ijima, wẹ rẹn ghi miẹn aro ni lu Doris, ẹ sẹ mwẹ lo, but a wa wẹ ne a mu ekhọe rhie otọ. Ọ gha ye ẹbo ya mu ọdafẹn ọnrẹn, ẹbo ni, ẹ sẹtin lu ẹre club na. Iku igho ne chief rhie nẹ, kẹkẹ vbe jeep ne ọ dẹ nẹ, ọ gha fo nẹ vbe obọ ẹre, a wẹ gha guan nọ. I gha lu ẹre fo. I gha lu ẹre fo, ọ khian tulẹ mu, and ọ vẹ bọ, wẹ ọmwa ne ọ ye vbe emwi, rẹn wẹ egbe mwẹ ne iran kọe. Wẹ ma vbe emwi ne ọ sunu nodẹ. Uan ma muẹn, odidi ma gbe kuọ ẹre. Mary J, ọ na ọfinu gie Mary J. Ma miẹn Mary J, ọ ma rẹn dẹ guan, ọ na wa kie obọ rre aghẹ ẹre. Ọnii vbe rẹn wẹ iran wẹ ne irẹn gbe. Ọ wu, ẹ i sẹ ọkpọ, ọ wu, ọ wa wu. E Doris ni, ẹ vbe respect, ẹ gho a rhunmwuda ọkpa sẹ ọmwa. Eho Mary J, ọvbokhan Major General, ọ gha fila akọn gbe. A te ẹmwẹ ọnrẹn akpa mwa bo, vbene ohu ẹre wa ya mu mwẹ, ẹ wa ya la owa ban, ima dẹ vbene owẹ do gha winna. La ne I ya rhie ayọn guẹ. Sẹ emwa ayọn ra re? Gu mwẹ ya rhie ayọn guẹ na. Wẹ wẹ se. Emwa kọhọ vbe owa mwẹ, church ata fi mẹ ma wa mẹ cho. Iwa ẹja rhie. Wẹ mu efu juice. Ekhọe dan i ma, ekhọe dan ọre a zẹ o. Wẹ ghi werriẹ o, ẹdẹ ibo yẹn gha rre. Ekhọe dan i ma, ekhọe dan ọre a zẹ o. Wẹ ghi werriẹ o, ẹdẹ ibo yẹn gha rre. Ekhọe dan i ma, ekhọe dan ọre a zẹ o. Wa ghi gbẹn ya. Lahọ yi ima ya imian wẹ. Wetin be something? You dey craze? Lahọ ye, lahọ. You no get eye? Mo yi ima nu lahọ. Wetin be sorry? Ọ ma dede ghe ọsa kuọ wẹ lahọ. It's a mistake, mommy. A mistake. Wetin be mistake? Lahọ, ọ gha vbe sẹ, iye mwẹ, vbe ẹre ọ vbe ẹdẹ nu lahọ. Lahọ, ẹ i mwẹ emwi a ya si nu lahọ. You no get eye? I get eye, mommy. You get eye, you no think I see? Mommy, it's a mistake. Abeg, I take God beg. A mistake. Ọkpa do wẹ a wu vbọ, wẹ a vbe gba egbe sikọdọ, wẹ wẹ machine ọ leva. Tagbe. Lahọ, wo ye, lahọ. Tagbe, tagbe, tagbe. Wẹ se o. Wẹ se. Ida. La, madam, la, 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 la. Do, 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 do. Mo fi ẹre ne machine. Mẹ ma te vbe gu wẹ guan, iye mwẹ, nu lahọ. No be the wahala wey you cause I dey face o. You dey tell me, abeg, come here. Abeg, bros. Sir, I'll blow your eye o. No try me o. Dey go. Abeg, give me my money. Wetin na? Ma give you your money. You want that? Abeg, ma take my money. Dey go. Ma take my money. Dey go, dey go, dey go. As I dey look you so, begin dey go. Ma dey go. See, dey go. Who wan pay me, mama? Dey go. Lahọ. Because I leave you. Lahọ, iye mwẹ. Ẹnu para wa mi ẹ. Ẹnu wa kẹrẹ para wa mi. Iye. Ẹ, madam. Ẹ, madam. Ẹ, madam. Ẹ, madam, ẹnu wa kẹrẹ wa yọ. Ẹ, kọ. Ẹ, kọ. Ekhọe dan ghi ma, ekhọe dan ọre a zẹ o. Don't move me now, ghi werriẹ o, ẹdẹ ibo yẹn gha rre. Ekhọe dan ghi ma, ekhọe dan ọre a zẹ o. Wẹ ghi werriẹ o, ẹdẹ ibo yẹn gha rre. Hey, wait, wait. Wa na miẹn wẹ, mẹ gha gu wẹ guan wẹ miẹn obọ ẹre. Vbe ẹghẹ ya gu ẹre guan wẹ na miẹn obọ ẹre. Dọghe nọ ghi wọ. Ọghe nọ ka meeting ne uwẹ gha kha ne uwẹ gba kan na. Dede ne ọ vbe khian ru gbain ighẹ okhuo do meeting. A? Meeting ni mẹ do, ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru da mwẹ, ọ ma fi mwẹ werriẹ. A, uyinmwẹ mwẹ fi werriẹ da wẹ. Uyinmwẹ ma fi werriẹ, te ọ wa gba wẹ na gba. Sokpan ọ ghi wẹ wẹ, zẹ vbe emwa yayi ne ekhọe ẹre wan sẹ emwi ọkpa. Wẹ ne ọ yo sayi sẹ emwi ọkpa. Wẹ kpa nian, ugbẹn avbe emwa ni ma khian ni ya gu iran mobọ, ya gu iran do meeting, gbe vberriọ khẹke a. Ẹki meeting na kẹkẹ vbe e church na, I ma dede kene u ta lẹ rhie yeye. Ah, de church na wẹ na do donate igho ban, na gu ọmwa ke ọmwa do meeting, kevbe nọ khin ya khin, u ta lọ, ọ wa sẹ gbe meeting, u wa kue ta lọ ye otọ. Nene meeting ni do, igho ni ya do, imẹ ma miẹn wẹ. Ko mẹ, ẹre okpu wẹ mẹ na, te ima yo sa yi. Iyẹn. Ọ vbe guẹ sẹrriọ wẹ, Orhiọn ma tọ wan ẹsa yọ. Ya yo ruẹn vberriọ. Tama mwẹ na, erriọ ọkpa ne orhiọn ke mwa kpa na ya gu emwa ni ma osa yi, ni ma yo osa yi, ni ma khian ne ya gu iran mobọ ẹn. Ọwọ na, unu ẹn u fiẹ vbe yọ. Genia, okue meeting nu, vbe church nu ta. E da egbe ni unu ẹn, nu ye breakfast vbe ọ ke a rre iwinna. U ma gu mwẹ wẹ, gẹ gogo, u leti mwẹ rre iwinna nia. Han? Ah. Ya ye iwinna, ọkpa nọ, I te ke iwinna rre, ẹmwẹ ne ima ru gba tọn nia, u yo fi werriẹ o. Wan, ẹkẹ mwẹ ya rre evba ẹzan. U wa ka mudia nẹ, hẹn. I ya wẹ ifẹko a ru ẹre, vbene I khian ya la hin nene meeting rre. Sokpan wa rhie ẹghẹ mẹ ni, ni ka ya do ọghe ukpana nẹ. Emwi ya ne ima khian ru vbe meeting ni ma conclude ẹre. Ma, I ya lele iran do ọghe ukpana nẹ, I ke do aro ẹre vbene I khian ya la hin. Wẹ ka rre nẹ. Ọni, ọni, ẹ yan ẹgba, ẹgba. Ọ ye mwẹ wẹ odaro okuo, ẹ ma ye vbe owa na na. De ne ọ ghi vbe odaro okuo vbọ? Vbe ma ye na wẹ mẹ ye ẹvbo okuo ma ye mwa. De ne okuo vbọ na? Ẹdosa vbo nian? Ẹdosa vbo nian? Wẹ tama imẹ, ọ mwẹ ikpẹdẹ nẹ na nian, eke ne Ẹdosa ya ye. Ọ mwẹ ikpẹdẹ ne ọ wa ye na nian, ne Ẹdosa fi owẹ la owa na sẹ. Yẹn vbo? Ẹmwẹ landlady na khuẹ ladian. Ọghe ọ ma rhie igho owa ne irẹn. Ọ viẹ ẹre na lẹ. Ẹmwẹ landlady na wa ba obọ yọ ẹkun. Vbe odaro girlfriend ẹre. Ọ vbe sokpan ọ rhie igho owa ne irẹn. Ọ ghi ẹre ya lẹ ẹghẹ Ẹdosa. Ẹdosa kpa wa ru yan ya gualọ igho mọmọ ne ọ rhie gie landlady ne ọ miẹn na miẹn owa la. Ẹdosa ne ẹ tọlọ, ẹ hian, ẹ tọlọ mwa, ẹ vbe hian mwa. Ẹdosa a sa mu yọ kponu rọ ghẹ vba, ọ na mu bucket ọghẹ nọ ya khuẹ. Ọ ye vbe rhọ ye gbọn wẹn yọ. Erriọ wa nọ. Ẹdosa ye vbo nian, ọ mwẹ ikpẹdẹ na na, vbe ọ ghi lẹ ẹre ye. Rhie ẹre yọ mwẹ obọ nian. Ọ ye mwẹ wẹ odaro girlfriend ọ khian ye. Rhunmwuda odaro girlfriend ẹre, e landlady na khuẹ dọ. Ọ ghe odọ khian ye, ovbi ẹre ma mwẹ hiọ vbe ne ọ rrie. Ẹo. Kai. Gẹgẹgẹgẹ, ghe ọsuọ na wa vbe dene, ghe ọsuọ na wa vbe dene. Oya, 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 ghe ọre. Ebo ẹni, ọ mu okpia na. Ọ ma piọ. Ọ ma piọ kaka. Ọ ma piọ. Ya wa mu ẹre ria. Hey! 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 Ye, ye, ye! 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 Shut up! Wẹ wẹ, ọzuẹki, wẹ ekọ mwẹ ma wan. Ye, iji ma rre ya tama. Landlady ka. Ẹo, ẹo. Wẹ nọ, wẹ khian fi kabadi, ne toilet ọsa gbe kpo. Wẹ gha nọ, u na wo ghi a sẹ ghe owa, u wa fi ma va ghodukun, ma te wo dọ. Ye. No, wẹ na wi moto na la rivati. Ọ gele la rivati a. Wa ti le ya ta na. Gba, gba. Eh, ta na. Mi ma eva, ma mo bo wa, eh. Okay. Iye landlady ọghe vbe iju ẹ. A lẹ vbe wẹ wa, a lẹ vbe wẹ wa na, ẹ wẹ dan. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. A yan ọkpa mu ẹre a, ọ wa vbe zu ọba ẹ. Ẹ wẹ ne wẹ. Ẹ wẹ. Ẹ wẹ ne wẹ. Ọ khẹ ma ẹre nọ ye. Ọ khẹ gha ẹre nọ ye. Ẹ ke do ra rhie osia. Egbe mwẹ ni, a ta owa mwẹ na yeye. Wẹ egbe mwẹ ni, ọ ma kẹkẹ na ta mu ọmwa ne Osanobua ji. Rhunmwuda ọna, wa khama ẹre ne ẹgui. Anọ, egbe wa wọ mwẹ. Iye ma wẹ ne a tama mwẹ sorry. Ne imẹ tama uwẹ, ne uwẹ gui. Egbe ma rran ruẹ. Iye ma wẹ ne a. Wẹ breakfast nuẹ ni. Wẹ ne mọ guan wẹ na guan. Wẹ ne mẹ yi. Ẹgẹgẹ ne u ta khama ẹre ne ẹgui. Sorry. Wẹ ne a vbe tama mwẹ sorry. A ma na khama sorry, wa miẹn o. Ye, iran na wẹ, I lẹ rivati. Imẹ gie mwẹ yi uwa la rivati. Madam, I la rivati ya. Ọya ne emwa ni tama. Wa mu dia ga mwẹ. Wait o. Wa o wa. Wa fi egbe kada ne iran ya ta mwẹ na, ma ne emwi fian gua. Ẹmwẹ ne iran tata do tae. Emwi ne iran do na do wẹ. Wa o wa. Iyọkpa rhọkpa na. Ne emọ na wa lugha rhọkpa na. Iyọkpa rhọkpa na. Wa khian ọkpa wa ya ki wa lua. Dudu wẹ nọ, dudu wẹ nọ. Ya gbọrọ ya ọrẹ. Ya rhie mu na. Osalobua. Imẹ ni ewu, ẹ ma te gbenu tele tele, imẹ ni wa gbe ive yọ na owa. A sọ kẹtẹkẹ vbe rẹ mu jẹ. Ma ikpe ya gbina wẹ rhie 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 ma dọ ma yan na bọ. Sasọ wa o. Wẹ gba ye odẹ rẹ. Ah, Ija, te uwẹ khian ye imọto bi mẹ ye odẹ rẹ a? Wa ye imọto sunu ẹ. Ọmọ ẹghẹ mwẹ na ko. Ah, sunu ẹ nian. Sunu ẹ, sunu ẹ, sunu ẹ. Sunu ẹ, sunu ẹ, sunu ẹ, sunu ẹ. Sunu ẹ fi ọmọ ẹkẹ. Uku gba kẹkẹ. Wọ, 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 gbẹgbẹ, ma ghi yọkọ wẹ, ma ghi yọkọ wẹ. Ma yọkọ wẹ, wọ bi ẹ. U gba ye odẹ rẹ. Wa fi ne odẹ ma guọguọ na. Wa miẹn ozaghaza ne ọ wẹ ne ọ za kọ wẹ. Kugba kẹghẹ. Khuọn, khuọn, khuọn. Wa ọ ghi yi. Wa ọ ghi yi ọwẹ tua gbe. Imọto mẹ wẹ gha gbe vberriọ ni ba. A? Wẹ gu mwẹ tama wẹ. Ẹdun na wẹ gbe yobọ gbe imọto ẹmwẹ ne u gha wẹ, ẹmwẹ ne u gha wẹ pan. Emwi ne iran wẹ vbe idun na. A sa hin afian, e ya kpu ẹ. Ẹ wa ta. Wẹ! Padi. Wa yọkhọ. Mẹ wa vbe ka dẹrriọ. Yoo! U wa sẹ owa miẹn iguẹgbe. Ukpin mẹ! I wa bọ la wa gbe. Ije! Je! Wa o bẹkun. Te I wa miẹn emwi wẹ o. Te I wa miẹn emwi wẹ o. Te I wa miẹn emwi wẹ sẹse. Te I wa miẹn emwi wẹ e. Te I wa miẹn emwi wẹ e. Te I wa miẹn emwi wa wẹ e. Na gbe aba ẹmwẹ ne obọ nẹ wa gidigan. Ya wa miẹn emwi wẹ e. A gbe aba ẹmwẹ ne obọ nẹ wa gidigan. A gbe aba ẹmwẹ ne obọ nẹ wa gidigan o. Hey! Ija! Ija, ija. Kọmẹ kọmẹ kẹ. Ọkhuọ na, u gha suẹn, u gha suẹn ọkhuọ na. I ma ma wẹ. Ẹmwẹ wọn la wẹ, wa suẹn. Wa suẹn. I ma ma wẹ ọkhuọ na. Mọ na gẹ fo kẹla wa. I ma ma wẹ. Nọ wẹ. I ma ma wẹ ọkhuọ na. Nọ wẹ ọkhuọ na. I ma wẹ. Uwẹ wẹ. Ọna ma bọ wa. Isa do ya guẹ. Ya wẹ. Isa do ya gha guẹ na ma bọ wa. Isa owu mẹ na. Ẹ gu wẹ. Vbe ẹvbo okhuo na. Iso wa mwẹ ne gu ẹ. Umedia! Iso wa mwẹ ne gu ẹ. Umedia! Umedia! Awọ ya. Ya ga ya na tiri, ukpisa yọ. Ya ga sa mẹ, ukpia gba. Vbe ẹvbo okhuo na. Mẹ, ya nọ, vbe ẹvbo. Ya nọ, ya nọ. Una vbe gi ukpọn. Ya gi ukpọn. Una vbe gi ukpọn. Awọ ya. Ẹguẹ ma vbe wa na ya ta. Gie khian. Ọba, ọghan ẹni ọmwa ya tie vbe ẹguẹ. Ọghọghọ nọ, a ma de tọ mu gie nọ mwa. Ẹmwata. Du egbe mẹ la rẹn ọba ye ẹguẹ, ọ vbe ma. Ọ vbe ugbẹ na nia. Ọ vbe ugbẹ ọghọghọ. Ọ vbe dọ wẹ khian. Ọ vbe dọ khian. Ọ vbe dọ khian. Mẹ ya ka mo di ọwẹ. Ọ pẹlu ka mo di ọwẹ. Ya wẹ. Ya wẹ. Ya tu wẹ. Iti. Na wẹ mu. Wa gẹ mẹ o. Wa gẹ mẹ o. Ọlọlọ ti mẹ nọ o. Iye ọgbẹrẹ mi ọgbẹ tẹlẹ tẹ, a mi ọgbẹ o. I ma mwẹ emwi ne I wa o. I ma mwẹ emwi ne I wa o. Idiot, ọkọ, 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 ọkọ. A gha mu ẹvbo na nẹ, I mu ẹvbo. Ebe wa miẹn wa nọ wa nẹ ekhọe ne ọ wegbe vberriọ. Ije. Obua. Ikpọ wa wa gere nẹ. Ọna miẹn ọ ma wa mwẹ ekhọe ne ọ wegbe ẹre. Wẹ mẹ ghẹ rhunmwuda ekhọe ne ọ wegbe na, ọ sẹ ne a na miẹn wẹ ivbi ẹre ọkpa iran sẹ ke duje. Ọnii rhie ma wẹ iran meti gbe ne obọ dae. Ne iran gbe landlady. E landlady ne iran gbe. Mẹmẹ o. Wẹ ghi ye ta ẹre. Vbọ ghi mẹ vbọ? Ẹdẹ ne ọ gbe kan mwẹ. Ẹ, wa wu. Ya ha ma wẹ ẹ na ti baba, ẹ rhia ti ye. Lahọ, I sẹtin wẹ mwẹ o, ima ne ọ do werriẹ awọ ẹni, ne ọ do werriẹ ada mwẹ, I sẹtin. Ọ ma vbe gbobọ vberriọ. Emwa ne ẹvbo ya lẹ na. Ọ ma lẹ, udu na sẹ o. Mi miẹn miẹn ne ọ ma gu egui, Wẹ ọ si a gu egui na. Wetin yẹn gu egbe ọ yan na mu ri ta ni ẹ? Ni ọtọ ẹrọ. Wẹ hẹn na ẹtẹ, ọ hẹn na ẹtẹ agbẹgbẹ na. Wa hia. Ẹ rẹ ta vbe ye ke na. Wa mọ ẹ. Mọ ẹ. Mọ ẹ. Mọ ẹ. Wẹ ya ta na da. Gbe ka mẹ. Ya ta, ya ta, ya ta. Iyawe.